Jetzt platt küren, wenn se mik schullen hett, also, geschimpft hett, ne? Ja. Kannst du dat villicht noch eens vertellen, wo de Elleren denn seet? Wer de Börgmester un dat herkamen sünd, de platt küret hett, oder wat? Nee, dene Elleren. Ja, ja. Miene Mudder, ja. De Vader, de kunn gor keen Platt. Verstahn, ja, aver küren gor nich. Aver miene Mudder hett sik jümmer schullen. Ja, wenn du dumm Tüüg maket hest, auch schöne Utdrücke, also. Ja, aule Swewelstickebanne. Kennst du Swewelsticken? Nee. Nee, heff ik mi gedacht. Striekhölter. Striekhölter. Kennst du ok nich? Nee, kenn ik ok nich. Streichhölzer. Okay. Swewelsticken, is klar, ne? Un ja. Is heut ok mal Swewel. Swewelsticke. Ja, Swewelstickebanne. Ah, Swewelsticke. Ja, ja. Swewelstickebanne, jawohl. Wat harrn se denn noch allens? Striekhölter. Ja, dat is aver, Docke jöck de Auer lang. Ja, Docke jöck de Auer lang. Jöck de Auer lang, ja. Ja. Also, hett se noch mal, ik reime dik, bet de Öllig miggst. Oder wat? Ik reime dik, bet de Öllig miggst. Dat heff ik ok nich verstahn. Glaub ik nich. Ik reime, slagen, kloppen, bit du Öl pinkelst. Moien, moien is pinkeln. Ah, megen, megen, ja, segge wi. Moien, ne, bet de Öl miggst. Ja. Ja, un wat, wovör maakst du dat hier, oder wat? För dik sülvst oder för de Scholen oder wat, oder? Dat is nu för mik sülvst. Ja. Aver ik stah in Kontakt mit wieken Organisatschonen. Ja. Un de wüllt dat villicht ok veröffentlichen. Dat is allens noch Zukunftsmusik, ne? Ja. Aver na ja, dat is ja dat Schöne, hier bi NDR, hest du dat ja jümmer in Radio, ne? Ja. Ja, dor in Abend, glaub ik, oder wat, denn spreekt se ok jümmer Platt. Dat wunnert mi ja, disse Schwatte, ne? Wat dor Platt küren kann, ne? Yared, ja. Yared Dibaba. Ja, genau, ne? Wat dor Platt küren kann. Ik guck. Ja. Nee, dor, dat guck ik ok öfter mal. Ja, wie gesagt, na Dings dor, Mensch, wo is denn dat nu? Wo heet dat? Dat is ja, ik weet dat ok nich mehr, wo de Isel is dor. Aver ik sinn ok noch nich hen ewest. Villicht stell ik dat eens her, ne? Ja. Dat ik dik beter opnehm. Dus gifft ja ok Witze op Platt. Gifft dat ja ok. Ja. Jo, dat steiht einer vör Amtsgerichte wegen Alimente betahlen. Un dor kann ok bloot Platt un keen Hoochdüütsch. Nimmt de einen mit, de översetzt. Na ja. Un fragt de Richter: Herr Müller, Sie haben mit der Fräulein Eva den Beischlaf begangen? Hermann, wat will hei? Hei fröggt, ob du use Eva luschet hest. Oh, ja, ja, segg man derbe. Ja, Herr Richter, hett he. So, so, sagt de Richter, wie sieht's denn mit de Alimente aus? Wat will hei? Hei fröggt, wo et mit em Betahlen is. Dor will ik keen Geld för hebben, dat heff ik för ümsüss bocket. Treffen sik ok twee weer. Wören, wiel de ene was fröher mal op Hoffe. Un de annere wöör ok mal, is denn aver weer afhauen un denn: Hey, wo steckst du denn jetzt? Ja, ik sinn noch bi Folger. Un du? Och, ik sinn in Ganasheim mal een dor. Ja, un? Dat was doch goot dor. Du, dat will ik dik seggen, seggt he. Eten un so, denn güng dat los. Hahneken doot to gahn, gaff et Höhnerfrikassee. Na ja, denk ik. Hest verstahn, ne? Nee, nich so ganz, den letzten Deel. Ist ein Huhn gestorben. Ja? So, die hatten sich ja wieder getroffen, ein Huhn gestorben. Gab es ein paar Tage lang Hühnerfrikassee. Ist ein Schaf gestorben, gab es eine Woche Schaffleisch. Ah, nu is de Oma gestorven is, ja, de nu maakt ik ok, dat hett nu maakt ik ok. Mööst ok mal kieken, et gifft en Book, dat is gor nich so dicke, aver ik hebb et nich. Von Wilhelm Henze heet de. Wilhelm Henze, ja. Jawoll, dat gifft et in Ambeck bi Rütjeroth. Dat is en Book, wo de Zeitungen is in Ambeck. Dor is dat to köpen. Wilhelm, un dor sünd nur so Anekdoten drin von, op Plattdüütsch, ne? Op Platt. Ut dem Markoldendorfer Dialekt? Ja, ja, von düsse Ecke, ja. Von düsse Ecke, ja. Ik weet ok nich mehr, wo dat dor was. Dor gifft dat, harrn wi in de Schole ok ümmer lesen, ne? De röötsnötige Bahnhüpper heet dat eine, aver ik weet dat nich mehr tau Haupe, wat dat allens was. Dat weet ik ok nich mehr. Wo heet dat Dorp hier egentlich op Platt? Dat, hier sünd wi in Aulendörpe. Aulendörpe. Also, Ollendorf. Hier unten, dat is Mark Ollendorf. Aver dor hett se jümmer de Flecken to seggt. De Flecken? Ja, dat aver gifft ja Stadt, Flecken, Dorf, Flecken un denn kümmt ja Stadt. Un ne Flecken, seggt mi gor nix, wat ne Flecken is. Nee? Nee. Gifft et dor ja, Salzhelden is en Flecken. Also, dat is nich ganz so groot as en Stadt, harrn aver Marktrechte. Un de Dörper ja nich, ne? So. Un denn harrn wi, bi us harr man immer am, den Samstag na, nee, Sonndag na Johanni. Johanni is ja de 24. Juni. Un den Sonndag dorna, dor was bi us schon immer Flecksche Markt. Ja, dat is ok inneslopen, maakt ok nich mehr, ja. Annere Vereine sünd, Gesangverein un dor Feuerwehr mal un Schützenverein un ok alles, alle Lüe inne. Heuer bi us ok, de Ollen, aver sieven Gesangvereine harrn wi ja mal. Ja, nu hebbt wi noch een. Ollendorfsche Liedertafel. Wat seggt ji immer, Ollendorfer Drinkertafel? Drinkertafel. Sünd ja ok, de jüngste is, weet ik nich, glööv ik, 63 oder wat. Dat is de jüngste dorvun. Dor sünd de gor nich mehr singfähig, dor, ne? Ja, dat dreept sik denn nur noch dor. Lass Bayer trinken mit den Kühen. Dat warrt ok alles weniger. Knapenstarm, gut, ja, harrn wi heuer, wo vele Knapen harrn wi? Dor noch mal. Natje. Denn harrn wi, heuer was ja noch keiner. Konsum. Da Rose harrn wi. Denn harrn wi en Rotskeller, en Düütschen Kaiser. Söss Knapen harrn wi. Ja. Dat wollen ok alle lieben. Un wenn et geiht, nich slecht, ne? Ja. Na ja. Ja. Un du büst doch aver fröher, büst du mit Dings goot, Anne, mit Jobst Union oder wat? Na, mit Lüder, oder? Na, ik seh bi'n Huus Evita. Bi den Greiken seh ik, ach, dor unnen seh ik am Slopen, ne? Dat was fröher mal Slüper Schulz. Mal Slüper Schulz, ja, Schulz was dat. Ja, dor harr he Klamotten verköfft, ne? Dorvör was et en Jude, was en Jude dor inne. Ja, den harrn se denn mit Adolf, weißt ja, wo et was so. En Kumpel von mi, den siene Fru, de was dor Verköperin. Un wo Rudi ophöört hett, dor wull he üne dat anbieden. Onkel Schulz ist da. Ja, dann lass ihn doch rein, sagt mein Kumpel. Ah, Rudi, setz dich. Deine Frau auch da? Nein. Um was geht's denn? Ja, um meinen Laden. Wie, um deinen Laden? Ja, den wollte sie pachten. Dor hett mien Kumpel seggt, wir brauchen keine Synagoge. Ja, dat is ja, ja. Ja. Dat dor fröher de Jude inne was, ja. Ja, ne, fröher geev et keine Synagoge. Na ja. Un domals in de Scholen, mochten ji noch Platt lesen un schrieven? Ja, mussten wi ok noch, ja. Dat hebbt wi noch lehrt. Use Lehrerin, Anni Hannemeyer, dat was so en, ja, dat was noch en Fräulein, was et noch. Ja, Fräulein, ja. Dor güng dat noch, wat, kurz vör de Rente was dor. Un dor, Jobst mööt dor egentlich ok noch kennen. Kloor, dor hett he ok noch School gehatt. Un dor mussten wi noch, also in de Grundschool jetzt, ik bün ja dor, in de fünfte Klasse bün ik denn na Dassel Realschule gegangen. Na ja. Un dor mussten wi noch lesen un schrieven, mussten wi noch Plattdeutsch, ja. Un in welchem Johr was dat, dat man noch Platt in de Scholen harr? Du fragst mich wat. Dat is ja so lang her. Wann bün ik hier eingeschult? 64? Ja, 64. Na ja, Ende 60er Johre so wat. Ja, mööt ja denn schon. Ja, dor bün ik ja schon, 69 bün ik ja schon na Dassel gahn. Muss man immer mit Fohrrad henföhren, nich heuer mit en Bus un so. Harr de Aule, hett he seggt, dor heff ik keen Geld för. Wusst du woll, ja. Jeden Dag. Un gut, in Winter denn immer, oder wenn et mal dor regende, denn konnten wi ok mal mit en Bus föhren. Un denn hett he weer opgepasst. De Molkereiautos, heuer was de graute Molkerei heuer in Flecken. Un denn sünd wi mit den, wenn dor denn dor lang keem, denn sünd wi mit den weer mit na Huse föhrt, ne? Ja. Harr wi dat Geld för en Bus weer spaart. Ja, so was dat. Na ja. Ja, is aver ok ne wackere Strecke to fohren, ne? Ach, so slimm is dat gor nich. Dat, wat sünd dat? 6 Kilometer? Ja, 6 Kilometer sünd dat, ja. Ja, fröher, de annere Scholen was ja heuer oben. Un ik, heuer oben wahn ik jetzt an'n 6. Dezember, wahn ik heuer 50 Johre. De Hoff heuer was von de Mutter un de Opa, dor harr he twee Jungens un miene Mutter. Dor sünd beide Jungens sünd bi'n Holtföhren üm't Leven kamen. Een heuer op den Bahnhoff, sünd de Blöcke op en Bein gerullt, was et doot, un de anner hett sik in de Huwe mit den Wagen doot geföhrt. Jo, na ja, denn hett ene ganze Generation heuer twüschen gefehlt. Miene Mutter harr noch, un noch Flecken hen heirattet, hen gefreuet un, na ja, et Platt von dor unnen heuer oben wie maket un, na ja, wo mien Vader denn, mien Vader was teihn worrn, miene Mutter dritte hen. Also, denn kannst du mal seggen, de kunn egentlich mal 'ne Große leren sien, ne? Wenn du dor noch geihst. Na ja, un denn sünd wi denn heuer, mien Bruder kunn sik dat utsöken, mien Bruder, un op eenmal dor unnen hen woll he heuer oben. Nee, he woll dor unnen blieven un so sünd denn wi heuer oben in de Wische, ne? Ja. So was dat, ja. Un miene Swester, de hett noch gearbeidt in Wallensteen. Dat weren ok welke. Dor is de Jung in Kreuge bleven, is gefallen in Russland. Un dor harrn se ja keine Nachkommen. Hett ja Adolf domals, glööv ik, seggt, wer keine Nachkommen harr, heuer düsse Heim ins Reich, hett dat in dat Loch gestoppelt, ne? Un dat wollte de nich. Un denn hett he miene Swester adopteert un so is se to düssen Hoff kamen, ne? In Wallensteen, dat is 12 Kilometer von heuer weg. Na ja. Goot. Un wann was dat laatste Mal, dat du mit jemanden ut den Dorp noch Platt köört hest? Ach, so, af un to, heuer ok von, en Fründ von Jobster, August Hannemann. Ok ewige Junggesellen, dat is ok, glööv ik, was op sik. Dor kummt heuer ok immer mal her, wenn wi beide Mittwoch un Freedag hebbt wi de Knapen open. Denn kummt heuer ok mal her. Un dor vertellt he ok noch mal so 'n beten Platt, aver ganz vele nich mehr. Ja. Nich mehr vele. Ach, wat. Ja. Is ja kaum noch eener dor, de Platt köört, segg ik doch, dat is. Domals was dat noch de Börgermester? Jawoll, un heuer de aule Rohmeier. Rohmeier. Jawoll. Dor hett he jümmer noch Platt köört. Un ok blaut Platt köört, gor keen Hoochdüütsch. Also, mit meck jedenfalls nich. Dor kunn Hoochdüütsch, ja, aver mit meck jümmer noch Platt köört. Ja. Ja, dor seggt ok welke, alle Lüe bi us, de köört mit mi alleen Platt. Ja. De köönt alle ok Hoochdüütsch. Ja, ja. Also, sie sprechen so Hochdeutsch mit den Leuten. Aver se köönt de Sprake woll, aver mit mi köört se alleen Platt. Dat se nich alleen Platt köönt. Ja, wi harrn fröher ok mit mien Neffen, wenn wi denn, wat, wi weren 16, 18, in de Knapen oder wat, un denn de Fußruhe dor, denn ok, oh, denn op Platt köört. Dor harrn wi aver ok mal dor een ran kamen, ik kann ok Platt verstahn. Oh, schöön noch mal. Ja, so is dat denn, ne? Ja, manchmal is dat so mit den jüngeren Lüe, dat de de Sprake noch verstaht, aver nich mehr. Ja, welke verstaht se ja noch nich mal. Ja, dat, meist verstaht se ok nix. Nee, ja. Meist verstaht se nix. Ik was mal, doch, dor was ja ganz lüttsch, was, weren wi oben an de Küsten ok. Na ja, dor harrn wi Mutter-Kind-Urlaub hett, fröher maakt un, ach, hey, kumm ik mal hier. Was noch veer Wochen, weren wi dor oben an de, ja, geihst du mal in de Knapen rin un so, oh, lüttsche Dorfknapen. Denn dreih man sofort twee op de Stelle, Kreuger was dor mit bi, ik an de Theke. Sett di heuer mal, ah, hett ok Platt, sett di heuer mal mi hen. Ja, dor mi hen, sett di to. Ja, heff ik mal en utgeven, lang un kort. Aver, nee, Bayer betahlt jeder selver, Sluck kannst du utgeven. Na ja, denn geev ik en Sluck. Un de hett denn ok angefangen mit Plattdüütsch to kören, aver op de Platt von dor oben, ne? Küstenplatt. Disse Ostfreesch Platt oder wat dat dor is, ja schon. Dat geiht ja halb ins Holländische rin, ne? De meent ja, wi seggen heuer drittig un dor is dat dirty, ne? Ne? Kuckt he mi an, dat versteihst du nich, ne? Ik segg, pass op, wi köört ok Platt. Un wenn ik heuer richtig anfang un snell sabbel, denn kummst du ok keen Woort mit mehr. Kuckt he mi an, jo, dor hest du recht, ik segg, sühst du woll. Ja, so is dat, ne? Jedet Mal, dat ik na de Küste fohr, denn verstah ik de Lüe dor, aver se verstaht mi nich. Nee, siehst du, du seggst ik, wenn ek, woi, ek. Ja. Ja, dor gifft dat al Ungerscheide tüsken us, ja. Dat is ja heuer, wenn du düsse Eck wat, ja, dat is ja Oostfälisch Platt. Ja, ja. Ja, dat is Oostfälisch Platt, ja. Oostfälisch. Un ik segg denn Westfälisch Platt. Ja, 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 ja. Na ja. Aver ik finn, dat Platt von mi un von di, dat liggt noch nau openanner. Ja, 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 dor nümmt sik nich ganz veel wat, nee. Ja. Un denn de Ungerscheid von he, dor Küsten, dor is groot. Ja, dat stimmt. Dat is en Ungerscheid wie Dag un Nacht. Dat stimmt. Ja. Ja, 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 ja. Dat stimmt. Oder heuer ok, de Laumaakschen is ok nich weit weg. Dor seggt he ok so wie dor, so wat, jo, so, de hett jümmer nön un immer düsse Ö dor mit twischen un den Laumaak, so wie, heuer kümmst du her, also, hier kummst du her. Dor seggt he, heuer, morgen, ne? Ja, dat is ok wedder so, dat is, ja, lüttje Nuancen, noch jümmer twischen, ja. Wi seggt man he. Jawoll. Ohne R. Nich her, also he. Ja. Kannst du noch eens vertellen, wo de Lüe ut Sövershusen kein seggt, keine Würstken. Nön. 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 Nön Stümpeleie, heile Wöste wollen se hebben. Jawoll. Hett dat ok jümmer brennt in Sövershusen, hett ik dat sülvst alles ticket. Doch, dor sag ik nu, dat was ja woll doch vör 15 Johren oder so wat. Was in so wat, dor wollen se gor keine Versicherung, wollen dor mehr üben. Dor sag ik nu. Aver so 'n olen Müracker, un maken de Eck avends mit moin Fifi noch, Mario? Na, kuck ik dor so röver, wat dor, dat is ja so licht an Himmel, ne? Dor brennt dat doch weer. Ik mit en Krückstock, Schaum in de Slaan, op en Knaupe drücken, seggt he. Dor stunnen se all hinter mik un wollen mik afneien, in de Snuut slaan wollen se mik. Ik drücke nen Knaup mehr. Ik drücke nen Knaup mehr. Kein Knopf mehr, ne? Afneien. Kennst du dat? Afneien? Nee, kenn ik nich. Slagen, afnegeln. Ah, ja. Afneien. Afneien wollen se mik, in de Snuut slaan. Ja. Ja, was ok mal Krankenhuus, hett man Swegervader, hett ne besöcht, hett dat goot maakt. De nieen Dömer, nieen Singeneer, wat bringen Se mik dor, wat to freten? Hier heff ik doch heuer alles. Harr Se mik mal ne Pülle Böör mitbrocht. Aver morgen kumm ik heuer rut. Denn bringen mik dor Sanker na Huus. Un denn soll he gliek boven Eiken soll he anholen. Also, bei der Eiche soll he anholen, ne? Un denn wisch ik dor rinter un denn wisch ik eerst mal gliek twee, dree halve weg. Un wenn ik denn swemmelig weer, denn köönt Se mik gliek weer mitnehmen. Swemmelig kennst du ok nich, ne? Swinnelig. Swinnelig? Ja. Swinnelig, ja. Köönt Se mik gliek weer mitnehmen. Un von düsse, wo ik even von vertellt hebb, dor weer in Dreehusen in de Kneipe, hett se een drunken. Un de Swiegersöhn hett en aflangt, dor harr he aver ok drunken, dat wüss de Aule aver nich. Hett se anholen, de Lappen los worrn. Polizei, alles gut, Gerichtsverhandlung. Ja, sagen Sie mal, Herr, sagt der Richter, Herr Gellerwander, Sie hatten doch selbst getrunken. Ja, sagt er, ja. Ja, wenn er nie getrunken hätt, hätt er nich selbst geführt. Ja, haben Sie denn nicht gemerkt, dass Ihr Schwiegersohn getrunken hatte? Hätt he mik nix von seggt. Ja. Wie viel hatten Sie denn getrunken? Oh ja, na ja, hat er gesagt. Ja, sagt der Richter, wie viel denn? Bier? Ja, ja. Schnaps auch? Ja, Schluck auch, ja. Ja, wie viel denn? Na ja, hett he seggt, wat he von Klock 8 bit op 11 rinnergeiht. Hat er's gewusst. Ja. Na ja. Un wat seggst du för am Himmel op Platt? Ja, an Himmel. An Himmel. Ja. Mit E am Enn, ja. Ja. An Himmel. Aver der Himmel, dat is allene der Himmel. Der Himmel, aver denn an Himmel. An Himmel, ja. Dat is as wunnerschöön, wo de Lüe hen ok höört. Dat is so oolt. Oder för oben oder hinter, seggt se ja ok, boven. Also, boven am Barge, also hinterm Barge oder, ne? Oder boven an Himmel, oben. Ja. Na ja. Ja, so langsam mutt ik trügge. De Greike, de töövt op mik. Ja. Ja, dat is en Mann von Militär egentlich. De will, dat ik pünktlich seh. Ja. Dat wert ganz, ganz base. Un denn geiht dat nu noch eens na Sövershusen för mik. De will mik freiwillig, will he mik fohren. Ja. Wiel he köört sülvst ok sess Spraken oder so wat. Wer is dat? De Greike, de Emilios. Kenn ik nich. Dat is de von Huus Evita. Aha. Ja. De was so interesseert, he, an oostföölsken Dialekte. Ja. De wuss ok överhaupt nich, dat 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 giet. Ja, dat sünd doch, wat sünd dat för welke? Rumänen oder wat sünd dat? Greiken, seggt dat. Griechen. So. Ja. Jawoll. Ja, dat is egentlich. Aver de was, nee, ik mutt ok noch wat hören. Ja, ja. Ik mutt ok noch wat hören. Verstah ik, verstah ik. Oh, ja. Ja. Maak dat goot. Velen, velen Dank.